Halo samua, tabea. Di video ini katong akan bahas topik cara membuat dan menghapus file dan direktori lewat terminal. Isi pembahasannya, beta akan kasih tunjuk katong bisa bikin file lewat terminal dengan perintah touch namanya. Itu nanti hasilnya seperti apa, maksudnya apa. Terus, beta juga akan bikin file menggunakan perintah cat. Di video sebelumnya, beta juga sudah pernah bahas tentang topik perintah cat. Dan beta akan menghapus file yang tadi beta buat. Lalu beta juga akan buat direktori lewat terminal dan beta akan kasih tunjuk bagaimana caranya katong bisa hapus direktori lewat terminal. Katong mulai saja. Beta akan buka terminal. Di sini beta akan kasih tunjuk pertama bagaimana cara buat file dengan perintah touch, ya. Caranya gampang, katong cuma tinggal kasih perintah touch, lalu misalkan file1.txt, gitu ya, misalkan. Nah, di sini kalau katong lihat isi file1.txt, di sini basudara bisa lihat kalau ukurannya itu 0. Jadi, seng ada isinya. Kalau beta kasih perintah cat file1.txt juga, katong lihat seng ada isinya, ya. Kemudian, beta sekarang akan kasih tunjuk bagaimana caranya buat file dengan perintah cat, ya. Untuk buatnya gampang, tinggal cat, pake tanda lebih besar, terus misalkan file2.txt. Ini isi file2.txt. Untuk mengakhiri, tekan Ctrl D. Nah, sekarang kalau beta lihat ukuran file2.txt, ini sudah kelihatan ada ukurannya, ya, bukan 0 byte, ada ukurannya. Kalau menampilkan, katong bisa cat file2.txt. Ini kan ada isinya. Oke. Sekarang, bagaimana cara hapus? Di sini sudah kelihatan kalau katorang punya file1, file2, ya. Kalau katong mau hapus file1, tinggal remove spasi file1.txt. Nah, di sini ada muncul pertanyaan, ada muncul prompt, mau hapus ka seng? Katong bilang aja dengan ya, ya, tekan Y. Dah, kalau katong lihat lagi isinya, katong punya file1 sudah seng ada sama sekali, sudah kosong, ya. Sekarang tinggal file2. Nah, tadi basudara lihat waktu katong mau hapus file1, ada muncul prompt, pertanyaan mau hapus atau ka seng. Kalau misal katong yakin katong mau hapus, dan seng mau lagi muncul perintah kayak gitu, gampang, katong cuma tinggal remove, spasi, kasih option f, f untuk force, ya, katong paksa. Jadi file2.txt. Jadi sudah terhapus, ya. Katong bisa tunjukkan. Ini seng ada lagi file2. Sekarang katong masuk di buat direktori. Beta akan buat direktori pake perintah mkdir. Misalkan direktori1, ya. Sini kalau beta kasih tunjuk direktori1, ini sudah kelihatan ada direktori1. Kok bisa tahu ini direktori? Gampang. Di sini bisa kelihatan, di sini ada d, ya. Karakter pertama d, d ini berarti ini direktori. Oke. Sekarang beta akan bikin juga direktori2. Ya, kalau beta kasih lihat lagi, ini sudah ada direktori2 dan direktori1. Oke. Sekarang beta mau hapus. Hapus cara bagaimana? Mungkin basudara dong punya insting bilang, "Oh, pake remove saja." Remove boleh, betul. Lalu langsung kasih nama direktori. Ya, kayak gini kira-kira ya, kayak yang tadi katong bikin di hapus file. Coba enter. Dia bilang seng bisa hapus, cannot remove direktori1, karena dia adalah sebuah direktori. Nah, kenapa seng bisa? Karena kan basudara tahu, kalau katong pake direktori, di dalam direktori itu bisa ada direktori lagi, atau bisa ada file-file dan segala macam. Jadi, kalau katong hapus satu direktori, katong harus bikin akang rekursif. Jadi supaya dia harus hapus juga di bawahnya, ya. Nah, untuk itu katong harus pakai tambah option -r, itu untuk rekursif. Jadi hapus di dalam direktori juga semua-semua. Jadi direktori1. Nah, dia tanya mau hapus direktori1, katong bilang ya. Oke, kalau katong lihat lagi sekarang, direktori1 sudah hilang, sekarang cuma tinggal direktori2. Sama persis dengan yang tadi, di sini kan waktu katong mau hapus direktori1 di atas ini, ya, dia kan muncul prompt juga, dia tanya mau hapus atau seng. Katong harus bilang tekan ya, toh. Kalau misal katong yakin katong mau hapus, katong bisa tambah juga f untuk force, jadi paksa, ya. Beta akan hapus direktori2 dengan perintah rm -rf, r untuk rekursif, dan f untuk force, paksa, direktori2. Lalu hapus. Sudah, kalau beta kasih tunjuk lagi isinya, sudah seng ada direktori1 dan direktori2, ya. Informasi ini basudara sebenarnya bisa lihat di manual perintah remove, ya. Caranya bagaimana? Katong bisa kasih perintah man rm di sini. Nah, di sini bisa kelihatan tadi beta ada pake, apa namanya, option -f, ya kan, untuk force, jadi paksa, jadi katong seng ada muncul lagi pertanyaan mau hapus atau seng. Kemudian ada juga yang ini untuk hapus direktori pake rekursif, ya. Oh, di sini ada juga, kalau misalkan katong punya direktori itu kosong, katong bisa juga pake option -d, ya, remove empty directory. Untuk keluar dari tampilan manual ini bisa tekan Q. Ya. Beta rasa sampe di sini dolo video kali ini. Sampe baku dapa lai di video-video berikutnya. Amato.